Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, nado nɔ lá wɛn ɖagbe, kpoɖɔ nado má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nupinplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn, nado xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tun to mìtɔn ayi, nado ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ nado mɔyi to gɔfla mɛ kpatakpata. Wanna, mí mɔ jlɔjɛ bo sɔ wá ojlɛ mítɔn ogbɛ kpo ogbɛsusu gege kpo sin hwenu, bɔ mí yi ɖɔ do ce, do Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ egbe lɔ, mí na to nukɔn yi to ehe nyi oxo mima mítɔn mɛ to weta Ezekiɛli tɔn mɛ. Mí na xia ota etɔn 3tɔ. E xixia ɖo le. Ewɔ sɔ ɖɔ xlán mi ɖɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, ɖu ehe hiɛ mɔ. Ɖu owe ɖie ehe, bo yi ɖɔ xo xlán oxwe Izlaɛli tɔn. Mɔ wɛ nyɛ kɛ onu ce, ewɔ sɔ hɛn mi nado ɖu owe lɔ. Ewɔ sɔ ɖɔ xlán mi ɖɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, hɛn adɔgo towe nado ɖu, bo sɔ yi owe ɖi ehe nyɛ na we he do go ahunkɛnmɛ towe. Hwenɛnu wɛ nyɛ ɖui. E bo sɔ tin to onu ce mɛ ɖi owin na vivi. Ewɔ sɔ ɖɔ xlán mi ɖɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, yi hɛn ɖewe jɛ oxwe Izlaɛli tɔn gbe, bo yi oxo ce lɛ do ɖɔ xlán ye. Ɖɔ xo xlán ye, na ye ma do hiɛ xlán gbɛtɔ he sisɔ sɔn nuflo mɛ bo sɔ kpɛn sɔn oɖɛ mɛ lɛ de gba, shigba xlán oxwe Izlaɛli tɔn, xlán akɔta susu oliogbe jonɔ ɖe tɔn kpo akɔgbe sinsiɛn ɖe tɔn kpo, oxo mɛhe tɔn hiɛ ma sɔgan tun ma gba. Nugbo enyi nyɛ do we xlán ye, ye na tunto ayi xlán we. Shigba oxwe Izlaɛli tɔn ma na tunto ayi xlán we gba. Na ye na tunto ayi xlán mi. Na oxwe Izlaɛli tɔn lɛ kpo nyi nukɔn sinsiɛnnɔ ɖe tɔn to ayixa sinsiɛnnɔ ɖe tɔn kpo. Ɖ'ayi go, nyɛ ko hɛn nukunmɛ towe zun sinsiɛn ɖe nukɔn, ɖo nukunmɛ yetɔn lɛ go, kpoɖɔ nukɔn towe zun sinsiɛn ɖo xlán nukɔn yetɔn lɛ go. Ɖile ozannu diamɔndi ɖe nyi sinsiɛn hugan okɛn, ye ko nya basi nukɔn towe, nyɛ ko basi nukɔn towe do. A si ye blo. Ma sɔ nyi avosatɔ na pinkpɔn yetɔn lɛ blo, le ye tlɛ nyi oxwe atɛshitɔ ɖe sɔ. Humɔ ewɔ sɔ ɖɔ xlan mi ɖɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, oxo she lɛ kpo he nyɛ na ɖɔ xlan we, yi ɖo ayixa towe mɛ, bo sɔ yi oto towe lɛ ɖo se, bo yi hɛn ɖewe jɛ ye mɛmɛglɔ tɔn lɛ de, jɛ ovi omɛ towe lɛ tɔn lɛ de, bo ɖɔ xo xlan ye, bo ɖɔ na ye ɖɔ, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Eyin ye na se, kavi eyin ye na gbɛ. Hwenɛnu wɛ gbigbɔ lɔ sɔ ze mi ɖaga, nyɛ sɔ se to godo she ogbe zinyinyi ɖaxo ɖe tɔn ɖiɖɔ mɔ, donanɔ gigo Oklunɔ tɔn nyi sɔn otɛn he mɛ. Nyɛ sɔ se hunhun gbe awa nudida gbɛte lɛ lɔ tɔn ɖe yi jɛ ye nɔ zogo, kpoɖɔ hunhun gbe kɛkɛfɔ lɛ lɔ tɔn to yi aga, ye ɖɔ hunhun gbe zinyinyi ɖaxo ɖe tɔn. Mɔ wɛ gbigbɔ lɔ sɔ ze mi ɖaga, bo ze mi yi. Nyɛ sɔ to yi to ovivɛ mɛ, to yozo gbigbɔ she tɔn mɛ, kpoɖɔ alɔ Oklunɔ tɔn sɔ to sinsinyɛn to ji e. Hwenɛnu wɛ nyɛ wa jɛ ye mɛmɛglɔ tɔn lɛ de to Tɛli Abibi he sin oto Kebali tali. Nyɛ sɔ sin fie ye sin. Nyɛ sɔ sin anyi finɛ awujinɔ azan shianwe. E sɔ wa jɔ to okpodo azan shianwe lɛ tɔn wɛ oxo Oklunɔ tɔn wa jɛ de ɖɔmɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, nyɛ ko hɛn we zun xixɔtɔ ɖe xlan oxwe Izlaɛli tɔn. Enɛ wutu se oxo to onu she mɛ, bo sɔ na nukɔnamɛ ye sɔn de. Hwenue na nyɛ na ɖɔ xlan mɛ nylankan ɖɔ, hiɛ na ku nugbo nugbo, bɔ hiɛ ma na nukɔ na ewɔ gba, bo ma sɔ ɖɔ xo nado kɔ nu na mɛ nylankan sɔn aliho nylankan etɔn mɛ, nado hwlɛn ogbɛ etɔn, omɛ nylankan ɖokpo lɔ na ku to onylanwa etɔn mɛ. Shigba ohun etɔn wɛ nyɛ na kanbiɔ to alɔ towe mɛ. Adavo, eyin hiɛ kɔ nu na mɛ nylankan, bɔ ewɔ ma lɛ sɔn nylankan etɔn mɛ, kavi sɔn aliho nylankan etɔn mɛ gba, ewɔ na ku to onylanwa etɔn mɛ. Shigba hiɛ ko hwlɛn alindɔn towe. Kpoɖɔ hwenue na omɛ dodonɔ ɖe sɔ lɛ sɔn dodo etɔn mɛ, bo sɔ wa onylanwa, bɔ nyɛ sɔ yi zannu agbali ɖe ɖo nukɔn nɛ, ewɔ na ku. Na hiɛ ma ko na nukɔnamɛ ewɔ wutu. Ewɔ na ku to nylan etɔn mɛ, kpoɖɔ owalɔ dodonɔ he ewɔ ko wa lɛ wɛ ye ma to na sɔ flin, shigba ohun etɔn wɛ nyɛ na sɔ kanbiɔ to alɔ towe mɛ. Adavo, eyin hiɛ kɔnu na omɛ dodonɔ lɔ, ɖo dodonɔ lɔ wa nylan do blo, bɔ ewɔ ma sɔ wa nylan do gba, ewɔ na nɔgbɛ nugbo nugbo, na ewɔ ko yi nukɔnamɛ wutu, hiɛ ko sɔ hwlɛn alindɔn etɔn. Alɔ Oklunɔ tɔn lɔ sɔ tin to ji e to finɛ, ewɔ sɔ ɖɔ hlan mi ɖɔ, tite, jɛgbonu, yi biɔ agbado lɔ mɛ. Nyɛ na sɔ ɖɔ xo xɛ we to finɛ. Hwenu na nyɛ tite bɔ jɛgbonu yi biɔ agbado lɔ mɛ, bɔ ɖayi e go, gigo Oklunɔ tɔn nɔte to finɛ, ɖi gigo he nyɛ mɔ to otɔ Kebali lɔ dali. Nyɛ sɔ jai ɖo nukun mɛ she ji. Hwenɛnu wɛ gbigbɔ lɔ biɔ nyɛ mɛ, bo ze mi ɖo afɔ she lɛ ji. Ewɔ sɔ ɖɔ xo hɛ mi, bo ɖɔ hlan mi ɖɔ, yi su ɖewe ɖo hɔn towe mɛ, ɖo xɔ towe mɛ. Shigba hiɛ visunnu gbɛtɔ tɔn, ɖayi e go, ye na yi ogandomɛ lɛ ɖo oji we, bo na yi ye ɖo sin we. Hiɛ ma na sɔ yi sɔn ye shɛnshɛn gba. Ye na sɔ hɛn oɖɛ towe ɖo aga onu towe tɔn go, bɔ hiɛ na nyi nubɔ kpɛn, bo ma na sɔ nyi hlan ye okplɔnnamɛtɔ ɖe gba, na oxwe atɛshitɔ ɖe wɛ ye. Shigba hwenue na nyɛ ɖɔ xo xɛ we, nyɛ na na onu towe, hiɛ na sɔ ɖɔ hlan ye ɖɔ, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Ewɔ he se gbɔ e ni se, kpoɖɔ ewɔ he gbɛ gbɔ e ni gbɛ, na oxwe atɛshitɔ ɖe wɛ oye. Nishɛ. Bɔ ehe nyi owe ta lɔ, Ezekiɛli ota 3tɔ. Mi mɛ ɖo akpa vovo atɔn ji. Akpa tintan, ni mi na xo kpɔn, mi ma xo kpɔn kɛlɛ ɖi Ezekiɛli sin ojlɛ mɛ. Shigba mi na wa ze wa ɖo mi wu he to jɔ mi, hwlɛngan Klisti Jesu tɔn ɖu lɛ, ɖe mi gan yi zan ɖo. Ntoli ojlɛ ɖe mɛ Ezekiɛli nɔ ayigba te kpodo Jiwheyɛwhe kpo, to eyin akɔta to nu etɔn lɛ mɛ to to ɖevo mɛ, e ma nyi jlɛ mɔnkɔ wɛ mi tin te pɛpɛpɛ le. Wɛ zɔn ni mi xia mi ma nɔ ɖe sɔn ehe nyi aho, asiko ɖe hɛn oxo lɔ wa, aho nyinyi mɛ tɛntin. Mi na jo e do asiko lɔ mɛ pɛpɛ. Shigba mi na wa kpɔn nu hwlɛngan Klisti Jesu tɔn ɖi mi gan yi zan ɖo. Ntoli Ezekiɛli wa azɔn etɔn, e to gigo mɛ, e na to gbɔjɛ etɔn tɛntin, bɔ ale etɔn na sɔ to te kpɔn ɛ na ɖo yi. Bɔ ɖiɖe n ɖɔ ɖo ɖɔ mi na mɛ ɖo akpa vovo atɔn lɔ, mi na kpikpɔn akpa tintan to ojlɛ Ezekiɛli tɔn mɛ, akpa awetɔ to ojlɛ mi we to hwlɛngan Klisti Jesu tɔn mɛ. Bɔ ɖi mi kpɔn akpa tintan, mi na to ɖe na nyikɔ oxota Ezekiɛli ota 3tɔ lɔ yi ɖɔ, ehe nyi nuyiwa mɛ nyi mɛxɔtɔ tɔntɔn. Mɛxɔtɔ sin nuyiwa lɛ, nu e nyi azɔn etɔn bɔ e ɖo na yiwa to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. Bɔ ni mi kpɔn Izraɛli, Ezekiɛli sin tito ɖe Jiwheyɛwhe ba yi nɛ mɛ, e ɖo na nyi alioxɔtɔ. Bɔ e na sɔ nyi alioxɔtɔ sɔ, e na sɔ nyi ohonamɛtɔ, kɛlɛ ɖi nukplɔnmɛtɔ, he na gɔkɔ na gbɛtɔ ɖo alio ɖagbe ji. Bɔ e sɔmɔ mɛ ɖe na ɖɔ ŋdi nu ɖɔ walɔ enɛ lɔ. Miwu ɖe to Kristi Jesu mɛ lɛ, ni mi kpɔn, miɔ kpɔn nu ɖe o hwlɛngan Kristi Jesu tɔn ze ɖayi na mi bɔ mi na yizan, mi lɔsu lɛ mi ɖo na nyi ehe nyi alixɔtɔ. E ma na ɖo nyi mɛkplɔntɔ lɔ kɛɖɛ, e ma kpa gigo na Jiwheyɛwhe. Ntoli Jaki wɛ ɖɔ mlɔ e ma jɛ ɖɔ gbɛtɔ sukpɔ ni nyi nukplɔn aguntɔ, ntoli mɛ ɖe to nukplɔn agun, ha ye na wa ye na kan xo biɔ titengbe. Ni ɖɔ mlɔ eyi nukplɔnmɛtɔ lɔ bɔ wɔsu ma ko yizan, e ma ya akpajlɛ ɖagbe, hwɛdida wɛ to te kɔn ɛ. Bɔ enɛ lɔ sin yɛkan mɛ wɛ miwu ɖe Jiwheyɛwhe ko ylɔ na azɔn etɔn alɔkpa ɖe mɛ lɛ, mi na do nɔ vɛ ɖɔ ɖe a na mi bɔ n ɖo ɖɔ, ɖike nyɛ lɔsu ma yizan to jlɛ ɖekpekpe mɛ ɖe na tin to o, na kpanta ɖo nuyiwa ɖekpekpe mɛ, bɔ e na xo kpla ɖo oxogbe nɛ lɔ, hɛn mi flin hwe ɖe n do kplɔn hwe mi, hɛn mi flin hwe ɖe n do mɔ bo na mi jlɔjɛ na ɖo sigan do hɛn wa cicɛ mɛ. Wɛ ni mi na kpɔn to, miɔ kpɔn nu mi wɛ to hwlɛngan Kristi Jesu tɔn sin ojlɛ mɛ to egbe, lɛ jɔ miɔ lɔ mɛ lɛ. Akpa tintan mitɔn, mi gan yɔ ɖɔ alioxɔtɔ kpoɖɔ ehe akpajlɛ ɖagbe nyitɔ, alioxɔtɔ kpoɖɔ akpajlɛ ɖagbe nyitɔ. Bɔ hwenɛ mi nyi akpajlɛ ɖagbe nyitɔ, alixixɔ lɔ e na to vlɛ kɛsɛ, e ma sɔ nyi nukpɛnzin ɖe bɔ mi na yi wa. E ma sɔ nyi hwɛgbe wɛ mi na do hwɛco na do xɔ alio lɔ. Oxo ɖe lɛ tin bɔ gbɛtɔ na wa se le, bɔ e na ɖɔ hɛn, yɛwhenɔ lele wɛ a? Hanjitɔ lele a? Han cakoni sunnu nyɔnu lele a? Abi alagba lele a? Bɔ hwenu e gbɛtɔ ɖo ɖɔ hɛn lɔ kpowun, e ko ze mi bɔ ayiha etɔn jɛ ɖɛxo ji ɖɔ Jiwheyɛwhe wa lɛblanu, Jiwheyɛwhe wa lɛblanu sɔ ɖe ato, lɛblanu wa sɔ diɔ ayiha lɛ, diɔ ayiha lɛ, yi nu yɔyɔ wa to ayiha lɛ mɛ, hwɛnkan hwɛndo mɛ tɔn lɛ he to asɔnyra kan lɛ si, he nyi o aɖɔ hɛn jɛ gbonu to mɛ he nyi towe lɛ tɛti. Bɔ hwe nde gbɛtɔ yi he nyi alixɔtɔ bo sɔ ayi akpajlɛ ɖagbe to nu enɛ wa, kɛlɛ ɖiɖe ko se kplɔn lɔ ɖo kabi kɛlɛ ɖiɖe wɔsu ko kplɔn mɛ ɖo, yenu a lɛzun nu yɛyi tɔn ɖe, nu xɔ akwɛ ɖe to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. Bɔ ni ɖɔ mlɔ mi jlo na kpɔn to ehe nyi o weta Matiu tɔn, Matiu ja, Matiu ota etɔn ko ehwe awe, Matiu ota etɔn ko ehwe awe, afɔ etɔn 15. Afɔ 15 e yin ɖiɖɔ ɖo le, e yin ɖiɖɔ ɖo le: Kpoɖɔ eyin mɛmɛsunu towe wa ylan ɖo gowe, yi ɖɔ oylan etɔn hia, yi do oylan etɔn hiɛ to hiɛ kpo ewɔ kpo awe shɛnshɛn kɛɖɛ. Eyin e setoe, hiɛ ɖuale mɛmɛsunu towe tɔn. Shigba eyin e ma setoe, hiɛ ni yi omɛ ɖokpo, hiɛ ni yi omɛ ɖokpo kavi awe ɖevo ɖo gɔ ɖewe, ɖo to onu kunnuɖetɔ awe kavi atɔn tɔn mɛ wɛ ye ni do yi oxo lɛkpo hɛn ayi. Kpoɖɔ eyin e ma se yetɔn, ɖɔ hlan agun. Kpoɖɔ eyin e sɔ gbɛ na se agun tɔn ga, bo gbɔ ni nyi tin hlan ye ɖi kosi lɛ kpoɖɔ tokwɛshiantɔ lɛ kpo. Nugbo wɛ ɖɔ nyɛ ɖɔ hlan mi, onu le ɖokpo, onu ɖekpekpe he mi lɛ na bla to ayihɔn mɛ na nyi bibla to olɔn mɛ. Kpoɖɔ onu ɖekpekpe he na nyi na sɔ tun to ayi mɛ na sɔ nyi tuntun to olɔn mɛ, ni shɛ. Bɔ mi mɔ to ehe nyi akpa enɛ lɔ ɖe mi hia mɛ. E ɖɔ taɖe na ɖe o wɛnɖagbelatɔ Matiu, apɔsili Matiu e na nyɛ. Shigba oho Oklunɔ tɔn ɖɔ ɖɔ mlɔ oho lɔ, ohokun lɔ e nɔ hu mɛ, shigba gbigbɔ nɔ na mɛ gbɛ. Mɛ ɖe yi kɔgɔ na gbigbɔ tɔn na wɛ na bayi. Ɖiɖe n to xixia bɔ kɔgɔ na gbigbɔ tɔn wa nyɛ mɛ ɖo. Ntoli ho enɛ lɔ mi sukpɔ nɔ yi zan egbe din ɖo alɔkpa tɛmɛtɛmɛ ji. A, n ko mɔ mɛ he mɔ nyinakan ɖe bayi ɖi etɛ. Bɔ ma yi ɖɔ nɛ, na yi ɖɔ nɛ nyɛ kpo e kpo co. Bɔ eyi mi wa ɖiɖɔ gbe le mi nɔ wa kpodo ehe nyi adɔgbigbo mitɔn kpo ovɛ gbigbo mitɔn na ɖo dohia ɖɔ nyɛ kpe hugan we, be nyɛ ma to nyina do mɔkɔ mɛ nɛ, nyɛ ma to ciwa mɔkɔ mɛ nɛ, wɛ n ɖe n to ɖiɖɔ na we la ɖo a se. A ma ɖo a bayi gbɔn mɔ, a ma ɖo a wa le wɛ a bayi. Abi ye nɔ, ni e ma yi mɛ lɔ de, ye nɔ jɛ ɖiɖɔ ɖo xomɛ ji ɖɔ wa ɖa ye ɖu ale tɔn to te kpɔn we, a ma ɖu, avi lɛ na ɖu. Bɔ ma ɖɔ na we ɖɔ gbigbɔ Kristi tɔn ma na yi wa ɖo mɔ. Ntoli ni mi kpɔn oho Oklunɔ tɔn mɛ, mi na mɔ ɖɔ mlɔ owe wiwe ɖɔ mlɔ hwenu Kristi Jesu xɛ ji, e tin to ehe nyi aɖusi lɔ tɔn mɛ bo tin to ovɛvɛ na mi. Bɔ ni ɖɔ mlɔ gbigbɔ Kristi Jesu tɔn na yi azɔn ɖe yi wa to tɛn nɛ lɔ mɛ, e na jɛ ovɛvɛ ji na mɛ mɔkɔ. Wɛ ni milɛ lɔsu na gɔ na Kristi Jesu, mi na jɛ ɖɛ xo na mɛ mɔkɔ ji. Bɔ ni a yi miyɔn kpɔn nu abi ehe nyi o na ye nɔ yɔ ɖɔ o ko miyɔngban ɖo ta ɖo hwɛndo towe ji, abi xɔntɔn towe lɛ mɛ, abi akun towe lɛ mɛ, a mɔ ɖe nuciwa ɖe to ɖe mɛ, nuciwa ɖe to ɖe mɛ bɔ na mu wɛ a ka na ɖɔ. Ɖe lɛ nɔ tin bɔ e nɔ nyi winya na mi. Ntoli etɛ wutu e nɔ jɛ winya go na mi? E jɛ miwu lɛ lɔsu kpakpa go. Bɔ ye nɔ mɔ ɖɔ han, ni na ze xo he din tayiɖi xo gbɛ na mɛ trɔlɔlɔ, hwɛ gble do ɖe na jɛ mɛ lɔ go, e jɛ e go, e na kan kan dɔn diɛ, nyɛ na dan vɔ wɛ Fɔnnu lɛ nɔ ɖɔ. Bɔ ni mi kpɔn ɖo mɔ, mi na mɔ ɖɔ mlɔ e jɛ ɖɔ mlɔ alixixɔ lɔ wɛ mi na tin bo to bibayi, bo na to avivi hwenu ya kpe nubibla go. A na yi bla hwenu, zan fifɔn si ɖɛ wɛ abi zan homɛ si ɖɛ wɛ, bɔ a lilɛ aɖa, amlɔ ma sɔ wa, bɔ gbigbɔ kplɔtɔ ɖɔ oɖɛ tin jrɛ ɖi an pɛ lɛ ɖɛ bo ɖo xlan mɛ mɔkɔ. A n to ɖɛ lɔ ho, Baba diɛ, Baba diɛ, tun kan nɛ sɔn nu e ko blɛ lɛ mɛ, okan tɔgbo tɔgbo lɛ, ohun tɔgbo tɔgbo tɔn lɛ, owalɔ nyinakan, e ya klɔ kple kposɛ, klɔ kple kposɛ. Bɔ to e mɛ nyɛ tɛn fi mɔ wɛ nyɛ mɔ ehe nyi to lɔ mɛ nu he tin to Kristi Jesu mɛ, ye zan walɔ enɛ ɖo hwlɛn mɛ susu yetɔn hwedomɛtɔ lɛ sɔn aze si, sɔn aze walɔ si, sɔn agalilɔ walɔ si, sɔn siga nunu si, sɔn ahan nunu si. Bɔ hwe ɖe lɛ nu mɔ n ko ɖe kun mɔkɔ kɔn, e gan yi ohwe mɔ kpan ɖe na lɛkɔ. A ɖe kun ɖɔ mi na fli ɖɔ han, ni ye ɖɔ mi ni wa bɔ a xo ɖɛ, oɖɛ ɖe nyɛ nɔ ze na ɖo xo wɛ nyi ɖo xlan mɛ lele, mɛ vivɛ ce. E mɔ kan tuntun mɔ, e mɔ kan tuntun. E dɛ pɛpɛ, shigba e mɔ kan tuntun bɔ n to gbɛ bo mɔ kan tuntun etɔn, bo mɔ lɛvɔjɔ etɔn, ki gigo lɛ kpo na Jiweyɛwe. Bɔ ni mi wa kpɔn, mi ɖɔ mlɔ mi yi azɔn mɔkɔ yiwatɔ bɔ mi ma bayi ɖiɖe Jiweyɛwe ɖɔ na Ezekiɛli ɖɔ ni basi ɖo. Mi na mɔ ɖɔ mi na nyi alintɔ sukpɔ hwlɛntɔ, bɔ mi na wa jɛ Hwlɛngantɔ si nukɔn, bɔ eyi jɛgbakun gigo mitɔn tɔn lɛ e na to ɖe to ɖo ɖe ji to ta mitɔn, haleluya. Ɖɔ alɔ towe ɖie ya, alɔ towe ɖɔ n do mi o fi vivɛ, a wa azɔn kpikpe kpodo nyɛ kpo. Hwenu ya do, n ɖo ze do ayiha towe mɛ ɖɔ a ni do vivɛ, a ni do vivɛ, a ni do vivɛ. Nyɛ lɔsu n do vɛ do mɛ vivɛ towe lɔ ta mɛ. Bɔ ma ɖo yi nukɔn gbau, mi na lilɛ jɛ akpa awetɔ ji. Akpa awetɔ to Ezekiɛli sin weta atɔntɔ lɔ mɛ. Walɔ ce ɖagbe wɛ. Apa xɔ e ble ŋu emu. Na ɖo ɖɔ ɖɔ akpa tintan lɔ, e bɛ le sɔn fi le, bo nɔte ɖo fi. Akpa awetɔ lɔ, cigba ma bayi ɖo mɔ, mi yi ɖo mɔ na mi egbe, ɖe mɔ kɔgɔ na yi ɖo egbe nɛ. Akpa awetɔ lɔ, to Ezekiɛli sin, ehe nyi ojlɛ mɛ, e nɔ nyi ye yɔɛn na ɖo sigan do din Jihweyɛhwe. Ni jɛ vo, na ɖo din Jihweyɛhwe. Bɔ kule kpɔn ta wunmɛ wɛ, mɛ sunnu enɛ gbɔn mɔ. Kule kpɔn ta wunmɛ wɛ. Ntoli ni mi to nukɔn yi, bɔ mi na mɔ nu e ylɔ ɛ na lɔ. Ntoli Israɛli sin hwɛndo, he lu mi na bɛ alɔ plata. Mi na ɖɔ, he otɔ mi ɖɔ nu do we ɖɔ mi lɛ mi jɔ to, jɔ mi o hwenu. Wɛ gbɛtɔ na ɖo ɖo, ehe nyi walɔ he nɔ din Jihweyɛhwe, nyɛ mɔ ɖɔ mlɔ, wanyina ɖesu wɛ na zɔn. Wanyina ɖesu wɛ na zɔn. Wɛ akpa awetɔ milɛ tɔn to, mi wa kpɔn nu Klisti Jesu, mi o to, mi wa kpɔn nu jɔ mi o sin, mi wa kpɔn nu mɛ lɛ kpo to egbe, mi ɖo na ylɔ ɖɔ walɔ na ɖo zan wanyina Jihweyɛhwe tɔn. Bɔ ni nɔ mlɔ, gbɛtɔ ɖo walɔ enɛ, bo do wanyina Jihweyɛhwe tɔn lɔ zan. Hweɖelɛnu tin le, ohan hwlɛngan, ohan sinsɛn tɔn na ɖo kpa Jihweyɛhwe, e na biɔ ayiha towe mɛ. Bɔ nu e bayi te nɔ jo do kpoun na ɖo ji han lɔ. E nɔ ɖo alɔ te na ɖo ji han lɔ. Bɔ ni a ji nugbo kpo ayiha towe lɛkpo kpo, e nɔ gɔ na gbigbɔ wiwe, bo nɔ jɛ gbigbɔ kɔnkɔn do ji. Haleluya. Bɔ ni mi na do kpɔn akpa ɖe ji te flɛ, bɔ Ezekiɛli, hwenu e ɖo yi Jihweyɛhwe, e se, ehe nyi, nudida gbɛte lɔ lɛ, awa yetɔn lɛ ɖe xo do ɖe go, bɔ ye da axwa bo nyi awan ɖɔ, gigo lɛ kpo na Jihweyɛhwe to fi nɔ tɛn gigo etɔn tɔn. Wɛ mi na mɔ mɔ, dindin Jihweyɛhwe mitɔn, e ɖo na sin anyi ɖo, ehe nyi, sinsɛn kpodo kpikpɛ kpo mɛ. Ntoli mɛ he tin bo to Jihweyɛhwe kpa, bo to Jihweyɛhwe sɛn. N ko ɖɔ na mi kpɔn ɖɔ a to Jihweyɛhwe kpa, bo to Jihweyɛhwe sɛn, a tin to nukɔn yi ɖe mɛ. Ni e nyi Satide gbe lɛ wɛ a nɔ bayi ɖi nyɛ de, abi Osɛ gbe lɛ wɛ, ɖi hweɖe lɛ na mi, abi azan ɖevo lɛ gbe, to nukɔn yi to e mɛ. Ntoli hwenu ɖe a ɖo ojlɛ ɖo vo, bo nɔ yi sɛn Oklunɔ, bo nɔ yi kpa ɛ, ma biɔ nuɖe kpekpe. Nu e sin hudo a ɖo lɛ, ye nɔ ze wa na mɛ. Angɛli etɔn lɛ nɔ do hwe na mɛ. Wɛ a ɖo kpɔn akpajlɛ lɔ kpɔn bo, ni nɔ mlɔ, mi to nu wa to hwe, xɔgbonu, bo ylɔ hansinɔ. Mi ni ɖɔ Johnny Sourou. N dɔnu do e hlan ni e to gbe ce se. Hwenu e to han lɔ ji, bo to mimlan, bo to Mawu kpa, etɛ wɛ mɛ nɔ bayi? Mɛ ɖe ylɔ ohan jitɔ lɔ lɛ nɔ bayi. Mɛ ɖe wa agɔ tɛn lɔ lɛ, nuwiwa tɛn lɔ lɛ. Olan, ota yetɔn nɔ tite. Ye nɔ fɔn kpoun bo nɔ jɛ akwɛ tɛ na mɛ jɛ han jiji. Mɔ ɖokpo lɔ wɛ hwenu e mi tin, bo to sinsɛn mɛ, bo to Klisti kpa, bo to gigo lɛ kpo na ɛn le, ye fɔn kpoun le, kɔn enɛ, kɔn jɛ nɔ kɔn eɖe do mi mɛ. Bɔ hwenu e kɔn eɖe do mi mɛ le, wɛ nu e ko to nukun ɖo azan dindɛn, pam, e nɔ wa. Ali e ko su azan dindɛn, gbon, e nɔ hun. Ogbɔdo ɖe ma mɔ yi sɔn ojlɛ ɖe mɛ, gbam, e nɔ wa. Bɔ e nɔ gɔ na ayajijɛ ɖe. Bɔ finɛ lɔ, e ma sɔ nyi kɛɖɛ nɛ, we ɖe nɛ na tin, e na wa, e na tun kan na bibla ayiha tɔn lɛ, e na wa hɛn azɔn gbɔ na awutu ayiha tɔn lɛ. Wɛ n na na mi aṣiri ce gbe ɖe ɖokpo lo. Hwenu e tukla su do mi, ni tukla su do mi le, bɔ n do sɛ he aɖusi, sɛ he amiɔn, sɛ he ogodo, sɛ he nukɔn le, jɛ nu lɛ kpo mlɔ, ze alɔkan ce lɛ kpo wa ta, bo nɔ mlan anyi, ci yɛhwe sin nukɔn, bo nɔ jɛ ɖɔ na gbɔwe ji, eya, wa sɛn Baba ha mi. Jɛ lɔsu jɔ sɛn Baba. Jɔ nɛ gigo. Nu e sin te lɛ ma na gigo, ma na gigo. Jɔ yi gigo gbe sɔn lɔ mɛ ɖo na ɖo ne han. Wɛ gbigbɔ Oklunɔ tɔn, e na jɛ ohan lɛ ɖe tɔn sɔn ayi ce mɛ ji, bɔ n nɔ jɛ jiji ji, bɔ n gan bayi ganho ɖokpo, ganho awe, abi ganho atɔn to finɛ. Bɔ ne afɔn sɔn flɛn ɖe, ye nɔ fu ɖa, ye nɔ fu ɖa. Mɛ he se yovogbe lɛ, owe ɖe, owe ma ɖe Jiwheyɛwhe na mi bɔ n kan, yovo yɔlɔ livre, bɔ titre tɔn nyi Les ouvriers de la grande moisson. Eyin mi nyi xixɔtɔ, mi na mɔ ɖɔ n kan nu mɔkɔ te mɛ. Bɔ xinxlɔn ɖe wɛ kpikpa kpodo ehe sinsɛn Jiwheyɛwhe tɔn kpo nyi. Mi na mɔ ɖɔ Ezekiɛli, e se, wɔsu se, e se, bɔ hɛn, sɔ ɖe ma yi bayi sɔ, e wa biɔ gblagbla ɖe mɛ. Awu etɔn, aho agbasa etɔn wa nyi aho zohunhun nɔ. Sɔ ɖe zohunhun enɛ lɔ nyɔ. Ye ɖo ɖiɖɔ ne ɖɔ jiɔ tɛnmɛ, jiɔ tɛnmɛ biɔ gigo kpikpa Jiwheyɛwhe tɔn mɛ. Bɔ ni mi na ɖo mɔ akpajlɛ oho yi to ɖiɖɔ enɛ to ehe nyi alɛnuxo mɛ kpo alɛnu yɔ kpo, alɛnuxo mɛ, ni mi kpɔn ehe nyi Samuɛli sin owe ota awetɔ. Samuɛli awetɔ ota 12. Samuɛli ta awetɔ ota 12. Mi na mɔ to finɛ hwenɖe ahɔlu Davidi e lɛ aga kpodo ehe nyi Uri sin asi kpo. Bɔ bo sɔ ɖo Uri hlan ahwan bɔ e nyi kukutɔ bɔ e yi asi etɔn. Bɔ hwenɛ Jiwheyɛwhe gble hwɛ do e gbɔn yɛwhegan Natani sin onu mɛ. E biɔ nubibla mɛ na osɛ lokpo bo tin bo to Mawu vɛ na ma ovi ɖe e tɔn gbɔn ehe nyi walɔ nylankan enɛ lɔ sin oyɛkan mɛ ni ma ɖo ku blo. Shigba, vi lɔ ku jan wɛ. Bɔ ɖe vi lɔ ku kpowun le, etɛ wɛ e bayi? E wa tɔn sɔn ehe nyi nubibla etɔn mɛ, bo yi lɛ awu bo ɖiɔ avɔ. Bɔ ɖe e bayi mɔ kpowun le, etɛ wɛ e bayi? Wewe ɖɔ e yi goxɔ Jiwheyɛwhe tɔn mɛ na ɖo yi sɛn Jiwheyɛwhe. Mi kpɔn nu e mɛ e gbɔn sɔ ɖe ciɔ ku yi sɔ ha. Etɛ e bayi? Nu tintan hwenɖe ɖiɔ awu bo lɛ awu bo ɖiɔ, lɛ aza sɔn flɛn e yi sɛn Oklunɔ. Wɛ e wa nyi dido hia mi ɖɔ mlɔ. Da aho adodo mi wa ya? Ma wa adodo wɛ mi wa ya? Ociɔ wɛ ku mi ya? Ayajijɛ wɛ hɛn mi ya? Mi ɖo na nyi Jiwheyɛwhe sɛntɔ, mi ɖo na nyi gigo nɛtɔ, mi ɖo na nyi kpikpa nɛtɔ. Bo ni nɔ mlɔ mi tɔn sɔn akpa enɛ lɔ ji bo lɛ kɔ wa ehe nyi owe ta Johanu tɔn mɛ ɖo gbɔn hwenɖe Klisti Jesu e kpe nyɔnu Samalia tɔn lɔ. Hwenu e Jesu ɖo ɖiɖɔ nɔ nyɛ ɖo sin ɖe bo gan na we, hwenɖe wɔ ɖɔ nɔ mlɔ e ma ɖo onu e na da sin to dotɔ lɔ mɛ, dotɔ lɔ ka sɔ siso mɔ. Wɛ Jesu ɖɔ nɛ ɖɔ ni a yɔn mɛ to sin biɔ we, jɛ wɛ na biɔ nyɛ sin. Mɛ to sin lɔ na na we, jɛ wɛ na biɔ nyɛ sin. Bɔ mɛmɛ nyɔnu lɔ ɖe se mɔ le, e ɖo mɔ ɖɔ mlɔ ha Klisti Jesu jɛ oho wiwla nu etɔn lɛ tɔn ɖɔ ji, bɔ e mɔ ɖɔ Mɛsi ɖie, Mɛsaya ɖie. Etɛ wɛ e ɖɔ na Jesu? Nu e to wiwla ayiha etɔn mɛ tɔn jɛ gbonu. E ɖɔ hin tɔgbo tɔgbo mitɔn lɛ e ɖɔ ɖɔ mɛ ɖe e na sɛn Jiwheyɛwhe to Izlaɛli, Jerusalɛm abi oso ɖe ji. Bɔ Jiwheyɛwhe Klisti Jesu ɖɔ gbɔ ma ɖɔ na we jɛ lɔ sɔ, jɛ lɔ wɛ mi tin te ni Jiwheyɛwhe mɛ e din te lɛ, mɛ na sɛn to adodo mɛ kpodo nugbo mɛ lɛ kpo wɛ e do dindin. Wɛ mi na mɔ ɖɔ sinsɛn Jiwheyɛwhe e to taji, e ma nyi nubibla, e ma nyi ɖɛ xixo. Kpikpa, ohangbe lele, dɛdɛ, e ma nyi ɖe mɛ zingidi te bɔ e na ɖuɖuɖu abɔ we. Enɛ nyɔ na kpikpa. Amɔ sinsɛn, ohan vlɛkɛsɛ he na gigo, he na gigo, he na susu Jiwheyɛwhe. Bɔ e nɔ wa bo nɔ asan avɔ eni, avɔ sisan dagbe ɖe wɛ. E nɔ na mɛ hinhɔn bɔ e nɔ vɔ fɔn. Bɔ hwenɛnu gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn e nɔ kɔkɔ na mɛ ɖiɖe e jɛ ɖo. Bɔ mi to lilɛ wa akpa atɔntɔ nɛ. Bɔ hwenu gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn ɖo ze Ezekiɛli, hwenu e se kpikpa enɛ lɔ kpowun le, ogbe Jiwheyɛwhe tɔn lɔ susu aɖi bɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ nɛ ɖɔ e na yi fi lele. Ni biɔ xɔ etɔn mɛ bo su hɔn ɖo ta. Ni biɔ gbado lɔ kan mɛ hwenu e mɔ gigo lɔ, Jiwheyɛwhe ɖɔ nɛ ɖɔ, e jɛ xo ɖɔ nɛ ji ɖɔ, nyi ɖɔ na we ɖɔ mawadodonɔ na ku bɔ a ma do wɛn nɛ ɖiɖe e jɛ ɖo, nyɔɛ ɖɔ na kan hun etɔn biɔ we. Sigba ni a do wɛn nɛ bɔ e continue to mawadodo etɔn mɛ, ohun etɔn ma sɔ tin to kɔ na we. Bɔ ohwe Israɛli tɔn, Ezekiɛli tɔn to jlɛ nɛ lɔ mɛ, nu ɖokpo lɔ e kan mi wlɛ lɔsu ɖo nɛ mi, sigba akpa tɛ ji kan mi ɖo na wɛnɖagbe. Wɛnɖagbe, mi ma ɖo na ɖu ahɔ, mi ma ɖo na ɖu wɛnɖagbe xɔ do mɛ he dɔnsɛkpɔ mi, mɛ he mi nyɔɛ, mɛ he yi hɛnnu mitɔn mɛ lɛ. Wɛ, ni a ma ɖo nyɔ wɛnɖagbe lɔ la, bo bɛlɛ ɖɛ hlan ye. Ni kɔ towe mɛ wɛ, ko bɛlɛ ɖɛ hlan kɔ towe mɛ. Ni azɔn towe mɛ wɛ, ko bɛlɛ ɖɛ. Bo jɛ ɖiɖɔ na Jiwheyɛwhe ji ɖɔ hun ali na mi. Hun ali na mi ma ɖo sigan la wɛnɖagbe towe. Ntoli mɛ a ma la wɛnɖagbe na ɛ, wɛ ni a na jɛ Baba nukɔn to sɔ. Wɛ ni e na mɔ Baba, bo na mɔ we, bo na mɔ ɖɔ jɛ gigo mɛ na ɖɔ, ha, mi ka nyɔ Selinu ma. Selinu ma kpo mi kpo wɛ wazɔn mɛ to fi ma. E ma la wɛnɖagbe na mi kpɔn, ne e ma tɛ ɖɔ na mi ɖɔ Jiwheyɛwhe le tin ne kpɔn. Bɔ wɛ ni Baba na lɛ kɔ kpɔn we lo. E na ɖɔ gbɔ Selinu na xo lɔ yi ɖo. Ogbe jija ɖo. Wɛ ɖo to taji ɖɔ mi ɖo na nyi oxo lɔ ma tɔ. Bɔ mi na yi ɖɛ, oɖɛ wɛ na nyi soubassement. Bibɛ tɔn tɔn na ɖo ɖɔ Baba hun ali na mi, kɔkɔ na mi, na mi ali dɔn ɖe. Bɔ wɔsu na yi bayi na mi. N xo ɖɛ ɖɔ ibɔ etɔn na hɛn mi bɔ mi na basi ɖiɖe e jɛ ɖo hwɛco azan ɖe ye na lilɛ tɛnmɛ na mi sɔn ayigba ji fi. Ɖo yi biɔ gigo mɛ, kpɔ ya n ka yi gbɔn ku dali kabi ehe nyi oji xixɛ lɔ yi gigo tɔn. N xo ɖɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe na mi bɛ hwɛco azan enɛ ni wa to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ mi na kpɔn akpa ɛnɛtɔ, akpa ɛnɛtɔ bayi tudido to ehe nyi awuvɛ sinsinyɛn lɛ sin nukɔn. Awuvɛ sinsinyɛn lɛ sin nukɔn lɔ, e to Ezekiɛli sin oxogbe mɛ, owe ta atɔntɔ lɔ mɛ. Ye ɖɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ nɛ ɖɔ blɔ ni yi wɛ ni na ta ɖo yi lɔ, ye na yi okan ɖe zan ɖo blɛ ɖo tɛn ɖokpo mɛ bɔ e ma gan sɔ yi fi ɖe ba. Sigba emi Jiwheyɛwhe, ni emi ɖɔ xo nɛ, nu etɔn na hun bɔ e na ɖɔ xo hlan ye. Wɛ ne mi na kpɔn hwenu mi to ajo Oklunɔ tɔn lɔ yi wa bo to wɛnɖagbe lɔ la na yi nɔ lɛ zɔn mɔ hwlɛngan, mɔ ɛ mi sɔ mɔ hwɛ sɔ mɛ bɔ alɔkpa alɔkpa ɖe mɛ ɖo nɛ. Bɔ hwɛ sɔ mɛ enɛ wa nɔ tɛ wɛ mi sigan ɖɔ mi na xo ɖɛ na mɛ e hwɛ sɔ mɛ mitɔn lɛ kpɔn, e ma bɔ awu amɔ. E ma bɔ awu, nyɛsu mɔ le pɛ fi titan. N nɔ se to nu to flɛ nɔ vɛ to li wele nu ɖo akpɔ nɔ ɖo mi bɔ n nɔ jɛ xomɛgble sin ɖɛ xo ji. Bɔ ni bɛlɛ ɖɛ xomɛgble tɔn ji wɛ n ka se Kristi Jesu na ɖɔ be nu ɖagbe wa te flɛn mi. Nyɛ jɔ ahwlɛngan bɔ na sɔ miɔ bo nɔ ɖo alɔ te na xomɛgble ɖɛ bo na sɔ jɛ vɛvɛ ji. Wɛ mi na ɖo nyɔ ɖɔ e ma bɔ awu, bɔ finɛ lɔ, enɛ lɔsu oɖɛ wɛ mi na to xixo bo ɖo alɔgɔ etɔn biɔ na ɖo yi nukɔn, ma gan ɖɔ ɖɔ nu a wa, e to te kpɔn we, a mɔ ɖu. Ni gbɛtɔ na mɔ ɖu nugbo nugbo, e kan mɛ ɖe na kan mɛ ɖe bɔ ni e kpɔn kaka yi nugbo mɔ lɔ ni ka to nyi na o, jo xo lɔ do na o, jo xo lɔ do na o, jɛ we vɛ ma, fi ɖe mi te gbe mi, ntoli hwenɛ mi to xomɛgble lɔ mɛ zin didi gan yi bo to xomɛgble lɔ ɖɛ o, wɛ xɔ dida nɔ wa gbɔ e nɔ o kɔ aji, e nɔ jɛ nuɖɔ ji, e nɔ jɛ nuɖu ji, e nɔ jɛ yiyi ji, e nɔ jɛ gigɔ ji. N xo ɖɛ ɖɔ Kristi Jesu ni nya gbigbɔ enɛ dɛn do mi to Jesu sin nkɔ mɛ, nkɔ vivɛ tɔn mɛ, bo na mi hlɔn na mi sigan do bayi azɔn lɔ yi wa ɖiɖe do wɔsu do yi wa ɖo to ehe nyi aɖusi lɔ otɔ tɔn mɛ. Bɔ ma ɖo hɛn dɛn, akpa ɖe gbɔn godo he nyi akpa atɔntɔ. Atɔntɔ wɛ nyi kɔgɔ na ɖo sigan ɖo nɔ xo kpɔn bo vɔ xo kpɔn to xo lɔ lɛ ji, nu e Oklunɔ ɖo ɖɔ xlan mi to hwiwla tɛntin to e nyi gbangba, e na sɔ yovo lɔ lɛ repasser dans nos cœurs. Mi na sɔ nɔ ze bo nɔ kpɔn, bo nɔ kpɔn etɛwutu e ka ɖo ɖɔ le, etɛwutu wɛ ɖo nyi gbɔn le, bo nɔ kpɔn bo vɔ kpɔn. Bɔ wɛ nɛnu mi na sɔ mɔ yɛ kan, mi na mɔ nukun jɛ nu sukpɔ mɛ, e sɔ ɖe mɛ ɖe na se bɔ mɛ ma na sɔ se, mi na nyi alihɔtɔ ɖagbe kpodo Kristi Jesu kpo kɛlɛ ɖiɖe n ɖɔ ɖo ɖayi bɔ bɛ a to ogbe ce se din bɔ a wa kpɔn to ɖe we mɛ, mɔ lɔ mɔ ha. Ni yɛn na ɖo kpɔn nu yi wa he nyi ehe nyi alihɔtɔ tɔn enɛ lɔ he ɖo na nyi yise nɔ tɔn atɔn, akpa atɔn, na nyɛ ma mɔ nyɛ ɖe ɖe mɛ, o ma tɛ jɛ finɛ, ma jɛ finɛ, bo nywɛ ɖɔ mlɔ Jiwheyɛwhe do din we ɖɔ a ni wa flin. Jiwheyɛwhe do din we na do yin we do mɔ ehe yin alihɔtɔ kpodo akpajlɛ dagbe kpo. Jiwheyɛwhe do din we na do yin we do mɔ mɛ he yin wanyina mɛ yin tɔ etɔn kpo, a yin wan na Jiwheyɛwhe, bo yin wan kpɛ, bo yin wan na e gigo. A ma wa na do a biɔ nu, a ma wa na do a ɖɔ oho lɔ ɖie, a wa na do a kpɛ kɛɖɛ, a wa na do a na e gigo lɛ kpo kɛɖɛ bɔ awo nywɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe sɔ do din we na a do yin mɛ ɖi na jo ɖe we do bɔ gbigbɔ Oklunɔ tɔn na gɔgɔ na, gbigbɔ Oklunɔ tɔn na gɔgɔ na. Mɔ kɛlɛ sɔ jlo we, e sɔ do din we na ɖo yin mimɔ wetɔ kɛlɛ ɖi mɛ he na yin oɖɛ vɛvɛ, ovɛ kpo ɖe ho do hlan ehe yin mɛ he yin hwɛsɔmɛtɔ lɛ kpo, e mɛ ho do a ho ɖɛ do ye, a ho ɖɛ na ye, na ye sigan do diɔ, ye na yin gan do diɔ a sɔn nyinyakan sɔn alɔ yetɔn mɛ bo hɛn ye mɔ hwlɛngan, bo na ye lɛnvɔjɔ. Bɔ Jiwheyɛwhe do din we na sigan do yin mɛ ɖi na nɔ hɔn jɛ la bo na nɔ yi oho lɔ do vɔ kpɔn na wɛ, etɛwutu e ka ɖɔ le, etɛwutu e mɔ nu le, bo na nɔ kan ɖe lɛ ɖayi, bo na nɔ lɛn kpɔn tamɛ kpɔn ɖo ɖe lɛ ji kaka bɔ e na yin ala funfun. Bɔ bɔya wende a mɔ ɖɔ mlɔ ha emi mɔ wa ojlɛ yise mɔkɔ sin tɛn mɛ han, ɖɔ din, ɖɔ kpo yɛn kpo ɖɔ Jiwheyɛwhe, jale gɔ alɔ na mi, gɔ alɔ na mi bo hɛn mi sisɛ yi nukɔn kɛlɛ ɖiɖi a jlo ɖo, na ma sigan do yin alihɔtɔ, akpajlɛ dagbe, ma sɔ yin mɛ yin wan na we ntoli, ni yin wan na we. Gbigbɔ towe wiwe na nɔ kɔn wanyina lɔ ɖo yɛn mɛ, bɔ wende gbigbɔ towe to wanyina lɔ kɔn ɖo yɛn mɛ, wɔ sɔ e na nɔ yi gɔgɔ na lɛ kpo tɔn to ayiha ce mɛ, to walɔ ce mɛ, to zinzan ce lɛ mɛ, to kpikpe ce, to afɔnfifɔn, ɖiɖɔ, hoɖiɖɔ, nu lɛ kpo kpakpata mɛ, bɔ enɛ yin to na dagbe ɖe, enɛ nɔ yin to na dagbe ɖe. N ho ɖɛ ɖɔ gbigbɔ Oklunɔ tɔn na hɛn we sisɛ yi nukɔn do gɔ, bɔ a na yin akpajlɛ dagbe, mɔkɔ na yin alihɔtɔ ɖe kpikpe to nukun etɔn. Bɔ bɔya jɛmatɔ akpa enɛ wɔ ji, bɔ jɛmatɔ sɔ nyo hwlɛngantɔ wa jɛ ɖiɖɔ ɖɔ, han, nyɛ vɛ ɖɔ be ni ye yise lɔ, ye jɛ jlo koko, azɔn ɖe kpe ma sɔ tin bɔ ye na wa. Jesu Kristi lɔ azɔn wa kpodo yin angɛli etɔn lɛ kpo. E ma yin azɔn bɔ a ɖo wa nɛ ehe o, ṣigba wewe ɖɔ kɛ alɔ si kpikpe mi ni yi na ɖo sigan sɔ to gigo ɖevo mɛ biɔ sɔn gigo ɖevo mɛ, bɔ awo, nu dagbe wɛ yin ɖo a nyɔ Kristi hwɛ co ɖo a biɔ enɛ lɛ mɛ. Awo kpɔn din lɔ, enɛ lɛ su hwɛ blo, wa yi hwlɛngan lɔ, wa yi hwlɛngan. A ku ma tin hwlɛngantɔ blo, a dɔn blo. Mawu yin wan na ayihɔn lɔ sɔ mɔ kɛlɛ bo ze vi etɔn akan tsotso ɖokpo lɔ do hlan na mɛ ɖekpekpe yi se ni sigan do mɔ hwlɛngan bo lɛ zun ovi Jiwheyɛwhe tɔn he ye ji, he ye ma ji gbɔn jlo gbɛtɔ tɔn dali kabi gbɔn ohun dali kabi gbɔn ehe yin agbasa dali, ṣigba he ye ji gbɔn gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn dali, wa yin vi na Jiwheyɛwhe. E xɔ akwɛ, e xɔ akwɛ, nu ayihɔn ehe tɔn ɖekpekpe ma tin bɔ ye gan jlɛ ɖo akwɛ xixɔ ɖɔ ye ni yin ovi na Jiwheyɛwhe, ɖɔ ovi na Jiwheyɛwhe tɔn blo. Bɔ e to titengbe, e to titengbe, bɔ ni a do gbe ce se din bo ɖɔ ha, bɔ na n ka na bayi ɖo kpo ɖɔ kpo nyɛ kpo? Oxo wɛ ye ɖɔ nugbo lɔ mɛ wa yi wɔn tin oɖɛ, oxo wɛ a sɔ ɖɔ kɛ di oɖɛ bɔ hwlɛngan towe ye na ze ɖayi ta yi di ehe nu ye do acɛ ji gbɔn bɔ a mɔ ti lɔ lilɛ towe lɛ na cɛ didiɔ ji. Bo ɖɔ kpo nyɛ kpo ɖɔ Jiwheyɛwhe, n to be mɛ nyɔnu towe sin ogbe se bɔ ayiha ce xɔ akpa, bɔ mlɔmlɔ hɛn n nyi lele satɔ sɔ ɖe nyi nywɛtɔ gbɔn nyi wekplɔntɔ ne ma hwe do mi sɔ, hwlɛngan towe hwe do mi. N ma sɔ ku bo dɛn do we ne ehe o, jale wa lɛblanu na mi, le ayiha ce lɛ kpo we, ɖe ayiha nylankan sɔn nyɛ mɛ bo do ayiha yɔyɔ do nyɛ mɛ, na mi hwlɛngan towe, bo na mi hwlɛngan lɔ na ma sigan ma kpodo mɛ na kpe lɛ kpo, hwɛndo ce sin mɛ lɛ, asɔn mɛ sin mɛ lɛ, na ye ma dɔn blo, Baba, to Jesu sin nkɔ mɛ. N yise ɖɔ mlɔ Kristi Jesu wɛ yin ovi towe akan tsotso he bɛ ogbɛ gbɛtɔ lɛ kpokpata sin nylando. N nylɔ mɔ de mɛ, n jo ɖe ne na ɖo yi hwlɛngan etɔn. Lɛ mi we, lɛ mi we, bo na mi ehe yin hihlɔn na ɖo yi nukɔn kpodo yɛ kpo to ehe yin aliho yɔyɔ he n to ɖiɖe to jlɛ mɛ gbɔn oɖɛ ce lɔ dali. To Jesu sin nkɔ mɛ wɛ xoɖɛ lɔ te. Niṣɛ. Mɛ wanna, eya xoɖɛ lɔ ɖo mɔ, o nywɛ ɖɔ mlɔ oɖɛ towe ɖi. Nywɛ ɖɔ Baba se ogbe towe. Nywɛ ɖɔ a mɔ hwlɛngan. Nywɛ ɖɔ fɔ ji biɔ ɖe we sin gbɛzan ati ayiha towe mɛ. Na ɖɔ na we din, nɔ xoɖɛ nɛ ni gɔgɔ na we, din agun dagbe mɛ. Na ni to owɛn dagbe lɔ se, bo to xo gbɛ tɔn lɔ se, na ɖo sigan to nukɔn yi, na ɖo hwɛn de ji. A ma sɔ yi nukɔn nkan mɔ ba. Mi yi nu ɖɔ do ce bo yi nu ɖɔ do mɛhwlɛngantɔ Kristi Jesu mɛ ɖaxo kpikpe lɔ tɔn kpo. E sɔ yi hwe ɖevo nu to jlɛ mitɔn okpɛ kpo okpɛ susu gege kpo mɛ. E ɖabɔ, mi bo nɔ okan ji.